Remùs i Trąba w gromadze z królã jezora ùdbają sobie jic z kómpanią do Wejrowa. Ò mùzykańtach i òbraznikach kòscérsczich. Trąba smiôł sã na całé gardło, czej w sobòtã przed nama stanął nibë to król jezora, ale w jaczi pòstacëji? Skrzëwioné miôł w pałąk plecë, zdżãté prawé kòlano i grëbò łatama òbwiązóné, a pòd pôchą na pòdpòrã grëbé i dużé szczudło. Na głowie miôł mùcã òbdzartą, jakbë jã gapë bëłë miałë w robòce, a szëjã òbwiązóną grëbą chùstką, pòd chtërną sã ùtopiła, jakbë ji nie bëło, długô biôłô broda. Przez plecë zwieszała mù sã torba, jak jã dżadë noszą pò òdpùstach. „Cëż na swiece!” dzëwòwôł sã Trąba. „Żebëm nie wiedzôł, że to waspón, przësągłbëm, że to dżôd Klinkòsz ze Zamiartégò, co pò òdpùstach spiéwô. Żelë ne kąsy psë pòznają króla jezora przez te dżadowsczé ruchna, to bãdą mądrzészi niże Mack Tuszkòwsczi, chtëren sã slepi ùrodzył, ale jak przezdrzôł, tej widzôł przez dãbòwi dil”. Sedlë jesmë w czôłno. Trąba i jô më wiosłowelë, a waspón trzecym wiosłã trzimôł drogã. Dłudżé szczudło òn pòłożił kòle sebie, a jô widzôł, że òno òd kùńca je baro grëbé i cãżczé. Jak jem sã pózni doznôł, schòwónô w nim bëła strzelba, z chtërną òn sã nigdë nie rozchòdzył. Pò drodze przez dużi las wdzydzczi i piôsczi kòl Juszk i Rotenbarkù naszlë jesmë, jidącë trzej w gromadze, wszãdze lëdzy, co sã spieszëlë do Kòscérznë. We dwa widë doszlë jesmë stegnama za lasë, co òd ti stronë pòdchòdzą jaż pòd Kòscérznã. Czej jesmë ùzdrzelë wësok nad miastã wieżã kòscoła, tej waspón sã stanowił i rzekł: „Terô më sã rozéńdzemë, a w miesce nie bãdzemë sã znelë. Të, Remùs, òstawi swòjã karã òb noc ù gbùra Stankòwsczégò pòd lasã. Jak pòwiész, że ce Mùcha przësyłô, to i na noc cebie òtrzimają. A të, Trąbò, swòjim zwëczajã pùdzesz do mùzykańtów, bò cebie jim nót na kómpaniã, ale jô wiém, gdze jô òstónã”. Jakòż jô ce òpiszã mòją ùbògą gôdką, pielgrzimkò do Wejrowa? Mùszôłbëm bëc malôrzã, żebë wëmalowac to mòdré niebò i cepłi wid słuneczka na zelonëch pòlach i biôłëch drogach. I te krôsë chòrągwi, czej witałë nas procesje w parafiach nad naszą drogą do swiãtégò miescô. Mùszôłbëm ùmiec wëmalowac w òbrazu te wësoczé Bòżé Mãczi, co rozkrziżowałë remiona lëtoscëwie na grańcach i rozestajnëch drogach, a wkrąg nich gromôdczi klãczącëch lëdzy i swiãtą mgłã pôcerzi. I te biôłé figùrë, pòkrëté wiónkama z bestrëch malbrónków i zelonégò bòrowiczu. Mùszôłbëm bëc na òrganach méstrã nad méstrama, czejbëm chcôł wëgrac tã cągłą nótã bòsczi chwałë, chtërna brzëmieje z wòjskã tegò lëdu we dnie do mòdrégò nieba, a kòlibie gò na słomiany leżë w nocë. I ten marsz kalwarijsczi, jaczim brzëmieje wiôldżi mirochòwsczi las. Ale ani krôsë, ani mùzyczi bë nie stało, czejbëm chcôł dac wëòbrażenié tegò, czegòm doznôł na kalwarijsczich górach z jich kaplëcama, chtërnëch strzegą jak starże wësoczé jak wieże bùczi òd dłudżich set lat. Wszëtcë òni sã tam zeszlë z naszégò kraju kaszëbsczégò. I rëbôcë z midzëmòrzô hélsczégò, spòd Swôrzewa i Pùcka. I ti, co na òksëwsczi kãpie na pszenicznëch gruntach sedzą, i ti dużi chłopi z Òliwë, chtërny strzegą grobów ksążąt kaszëbsczich. I ti, co na karwińsczich błotach letczé swòje chëcze pòstawilë, i ti, co na Żarnowiznie przëlglë do wiôldżégò jezora, i ti, co na niemiecczi Pòmòrsce żëją strzód jinowierców, i ti, co sã tacą pò lasach mirochòwsczich, i ti z czëstëch pól, i ti z brzegów Reduni kù Gduńskòwi, i ti z kaszëbsczi Szwajcarii i Reduni zdrojów, i ti ze zemi kòscérsczi, zôbòrsczi i z gruntów piôskòwatëch szlachecczich Gòchów. Wiele przëwãdrów z cëzëch strón żëwi zemia kaszëbskô, a jak jem sã doznôł, żëwi jich lepi niż włôsnëch swòjich sënów. Ale ti, co sã tam schòdzą do Wejerowa, to bëlë ti prôwdzëwi Kaszëbi. Nasz nôród, krew nasza. Pòd swòjima chòrągwiama slôdë òbrazu Matczi Bòsczi szlë òni tam długą drogą na Kalwariã. Kòżdi z nich wlókł swój miészk pełen biédë i kłopòtu pò nëch przitczich krziżowëch drogach, jaż gò cësnął na zemiã przed Swiãtim Krziżã i szedł dodóm letczi i bez cãżaru. Ale jem jednégò znôł, co swòjégò cãżaru tam nie òstawił, le gò wlókł ze sobą nazôd na wdzydzką pùstą. W niedzelã pò nôbòżeństwie jô sã zatacył za miastã. Ale jak wieczór kanął, tej jô szedł smiało na miasto, bò jem téż i rôd béłbëm sã pòtkôł z Trąbą, do chtërnégò jem òb ten krótczi czas przëwëkł baro. Czej jem stanął na rënkù, raptã, jak ze zemi wërosłi, kanął przede mną Czernik, ten ze Zwadë. Dobri wieczór, Remùs, rzekł òn. Ricerzu słuńca! Jô ce lubiã, bò jes z cebie dzyrsczi chłop. Dlôtegò cë dóm dobrą radã. Za to, cos të nabrojił we młënie i we dwòrze, chcą ce wsadzac do sôdzë. Ùwôżôj, że dzysô panã na Zwadze je Niemc, a ti mają pò dzys dzéń górã. Pòkąd të bãdzesz wanożił pò swiece, gòtowi ce wetknąc do durë òd razu, zadającë sobie òrądz, że ni môsz, jak to mówi prawò, stałégò miesca przebiwaniô. Dlôtegò nie lezë jim na òczë. A jak bãdzesz w Lëpnie ù swòjégò szkólnégò, tej òni cë le termin przësłac mògą. Ten niech szkólny przeslë do mie, a jô ce òchroniã. A tej rzeczë królowi jezora, żebë lepi schòwôł swój òrzłowi nos i tak nie łiszcził slépioma, bò to nie słëchô dziadowi. Za to zastrzelenié lesnégò jô mù wërok letczi, 5 lat sôdzë, wëszczekôł. Ale czej nie chce jich òdsedzec, tej niech sã chroni. To rzekłszë, òn zniknął w cemny ùlëczce, nim jô zdołôł gãbã zamknąc z pòdzywieniô. Skąd ten pieczelnik wiedzôł, że król jezora je w miesce? Szedł jem jesz w mëslach dali, jak z wiôldżégò wòza òbladowónégò pùdłama z górë cãżczé pùdło zlecało, trzasło mie kańtą w remiã, przedzarło wãps i ùpadło mie na nogã. Srodze mie zabòlało, jaż ni mógł jem chwilã na nogã przëstąpic. Ale dzãkòwôł jem mòjémù aniołowi stróżowi, bò jem ùwôżôł sobie: Leżôłbës trupã, Remùs, czejbë cë to pùdło bëło na głowã spadło. Tej szedł jem dali, jaż mie zatrzimało wiesołé towarzëstwò. Szedł Trąba. Pòd kòżdą pôchą miôł jednégò mùzykańta. Slôdë jich szło jesz trzech, a rozprawielë głosno jak na jôrmarkù. Jeden strzód nich sztopercził w górã nad drëdżima jak bób z marchwi i trzimôł przë gãbie klarnétã, na chtërny òn płaczlëwie piszczôł. A Trąba spiéwôł: Spadło pùdło z wësokòscë, narobiło wiele złoscë, ù mòjégò drëcha ùczidło pół ùcha. A Remùs, ceszë sã, że łeb całi, bò jem widzôł, jak ten grzëmòt z górë na ce lecôł. Bògù chwała, że le wãps skażony. Z czegò bë krôwcë żëlë? Widzysz, tu pół tuzëna mùzykańtów, chtërny bãdą na chwałã bòską do Wejerowa grac. A dzysô sã wieselą, że taczégò hònoru dostąpilë, a na przód do tegò 5 talarów. A ten dłudżi jak litaniô do wszëtczich swiãtëch, to je naju kapelméster. Kapelméster wëjął klarnétã z gãbë. Tej jô widzôł, że jemù z kòżdégò nórtu gãbë szło pò jedny brózdze na dół tak, że to wëzdrzało, jakbë òn wiedno płakôł. Wezdrzôł òn łagòdnyma òczoma na Trąbã i rzekł: Trąbò, të rągôsz ze swiãtëch rzeczi. A jô cë mówiã, że na nym wòzu je tëch pùdeł wiãcy, a aniół stróż nie pòdniese rãczi, czej cë pùrtk jedno na łeb strący. Pòdniese, òdezwôł Trąba. Bò chtëż bë grôł marsza w mirochòwsczim lese? Kamrôt Weber le ùmie mrëczec na swòjim kòntrabasu, a twòja klarnéta ledwie dosygnie ùszu skòczków w rowie przed Rogòwim. Ale jô wëcygnã nótã pònad nôwëższé chójeczczi do trónu niebiesczégò, jaż Matka Bòskô i wszëtcë swiãti chwalëc bãdą i sã ceszëc z biédnégò Trąbë. Płakac bãdą, że taczi niezbãdnik nôleżi do pòczcëwégò kùńsztu mùzykańtów. Ale kamrôt Weber jim przerwôł zwadã. Jak szklącô żnija żôłtô òbwijała mù dużô trąba basowô kark, plecë i szëjã. A òn przëtknął mùńsztëk do brodati gãbë i jął dąc nôgrëbszim basã tak, że ani Trąba, ani Klarnéta swòjégò głosu czëc ni mòglë. Tej dłudżima krokama wësadzył sã naprzódk wszëtczich i maszerowôł przez rink, a drëdzë za nim. Mie tak òbstąpilë, żem ni mógł sã wëdostac i mùszôł jic z nima w gromadze. Przed szankòwnią w nórce rinkù stanowilë sã. Kamrôt Weber òprzestôł dąc, a Trąba wëstąpił i tak pòwiedzôł: Kamrôce, tu je pierszô stacjô. Przeczëtôjta ùwôżno nôdpis i przezwëskò Neumana, a doznajeta sã, że to nôchwalniészô karczma na całą zemiã kòsztërską. Przë ti stacje bãdzemë rozwôżac, czë napic sã jingwerë, czë gòsczégò, czë téż szuremeju. Klarnéta pòdniósł òczë do nieba, a gãbie swòji dôł sztôłt pòdkówczi i piszczôł: Trąbò, të zôs rągôsz ze swiãtëch rzeczi. Czej të na górach kalwarijsczich karkù nie skrącysz, tej të do jady pò smiercë smażił sã bãdzesz w smòle. Żebëm béł taczi dłudżi jak të, kapelméstru nasz, rzekł Trąba, to bëm sã piekła nie bòjôł. Bò chòcbë slôdk mie sã smarlił w pieczelny smòle, głową bëm òbzérôł cëda niebiesczé. Klarnéta sã na to przeżegnôł z miną płaczlëwą i pierszi weszedł do szankòwni. Bëła tam dużô jizba. Z ni sã wëchòdzało do mniészich jizdebk, w chtërnëch przesôdiwelë bògatszi mieszczónie. Ale w ti dużi jizbie bëło wieselni. Tam w tã niedzelã sedzałë pòd jedną scaną przëczepniãté białczi, stôré i młodé, chtërne chcałë do rena sã przedrzémac. Pòd drëgą scaną sedzelë dżadowie, a czej jem wezdrzôł ùwôżno na nich, kògò jem pòznôł? Króla jezora. Ale òn le blësnął do mie òczoma i dali òdmówił kòrunkã. Gwësno nie chcôł dac sã pòznac. Mùzykańce sedlë przë stole, a midzë nima perorowôł Trąba. Ale nié długò, a do nich zazdrzôł młodi człowiek, pò miesckù òbleczony, rãce wëcygnął na przëwitanié i wòłôł: Całé trąbicelstwò w gromadze! Ò wa dudarze, skrzëpkarze, basownicë, klarnécarze, flécarze! Jô ju widzã, co bãdze. Wasze 5 talarów wa dzysô przepijeta ù Neumana, a na kómpanii wama bãdą z głodu flaczi grałë. Bãdze wikszô kapela, panie Stachù, zawòłôł Trąba. Ale wasze 8 talarów gwësno ju szłë tą drogą. A chtëż bãdze dwigôł òbrôz Nôswiãtszi Pannë w procesji, czej wa bãdzeta òmglałi leżała w rowie? Nick nama nie bãdze, bò Franck Magnus mô pełną kòbiôłkã czełbas na drogã. Chto chce co òd Francka? Òdezwôł sã niewiôldżi, ale przesadny miesczi chłopôk i przëlecôł z môłi jizdebczi. Mùzykańce! Wòłôł do niegò Stach. Przepilë swòje talarë, a terô chcą, żebës jich przeżëwił ze swòji kòbiôłczi. Ale nie rób tegò, bò sóm klarnéta je beczką bez dna. Za Francka i Stacha terô wpadło jesz dwóch. Jeden czôrno òbleczony jak dëchòwnô òsoba, a drëdżi w niebëlnëch ruchnach, dużi i mòcny, z dłudżim nosã, pòd kùńc chtërnégò wisała szklącô stãka. Trąba sã przësënął i pòwiedzôł mie w ùchò: Ten ze stãką pòd nosã to León, brat Stacha. Ùwôżôj. Le sënowie mieszczańsczi mają prawò nieseniô òbrazu Matczi Bòsczi w procesji, ale pò procesji òddają òni òbrôz chłopóm najãtim, chtërny gò na pasach noszą. Tëch ny òbraznicë mùszą sami òpłacac. Na to òni dostóną 8 talarów. Ale Stach, chcącë òpchnąc dëtka, wzął do nieseniô òb drogã swòjégò brata za darmò, le mù òbiecôł dac tëli jesc, jak le bãdze chcôł. Ale jô nie wierzã, żebë òn słowa dotrzimôł, bò pòwiôdają, że León ze stãką mòże na jeden môltëch całégò gãsora sóm zjesc. Tegò czôrno òbleczonégò zowią klerikã, chòc òn nim nigdë nie béł, a terô przedôwô bótë w lądze swòjégò òjca, chtëren je méstrã krzëwiecczim i jednym z nôbògatszich mieszczónów. Z jegò bótoma mógłbës przeòblec nodżi całi wsë Lëpna i wszëtczich lëpińsczich pùstkòwi. Za swòje dëtczi chcôł òn sëna dac na ksãdza. Ale gò przed ùkùńczenim szkòłë z Pelplina wënëkelë. Kò òn jednak wiãcy nôùczi w głowie mô niż ti drëdzë. Tak mie tëch sënów mieszczańsczich òpisywôł Trąba. Ale òni so terô zasedlë z mùzykańtoma do stołu, le León ze stãką sóm w nórcëkù przë dżadach òstôł i sã przëzérôł z daleka, co chwila òcérającë swòjã stãkã, chòc to bëło na darmò, bò wiedno znowa òna sã zaszklëła. Le nie rôczta Remùsa, rzekł Trąba, czej na stole kanãłë czeliszczi i bùdelka, bò òn nie pije. Tim wiãcy bãdze dlô naju, rzekł Stach. Ale klerik wezdrzôł na mie i rzekł: Abstinentia est mater sapientiae, co znaczi: Żłopi wòdã, a bãdzesz miôł òlej w głowie. Ale sóm wzął i wëtrąbił czeliszk dużi. Francka le sã gòrził, że jegò kòlega gôdôł pò łacënie jak ksądz. Tak z niegò zaczął rągac. Wejta le, klerik ju sã ùpił, bò ùdôwô, że ùmie pò łacënie gadac. Żebë tu béł nasz òrganista, chtëren sã na łacënie znaje, rzekł Stach, to bë òn gãbë nie òdemknął. Rudis indigestaque moles, rzekł klerik, co znaczi: Wa kùńsczé łbë, żebësta wa pòłowã ti farcówczi bëła dostôwała, co jô w Pelplinie òd ksãdza Zyga, to bësta przënômni wiedzała, jaką wôrtosc mô nôùka. Òn cë gwësno tã nôùkã bił w nen môl, ò chtërnym nie bëlno gadac, rzekł Stach. Ale ùwôżôj sóm, stądka jaż do głowë to je długô droga. A òb drogã òna zabłądzëła w taczi môl, gdze ani sóm klerik nie wié, dodôł Franck. Odi profanum vulgus et arceo. Co znaczi: Z głupim na rëczi, a òn żabë chwitô, rzekł klerik, zakrił so ùszë rãkòma, sparł łokce na stole i jął wzerac w swój czeliszk jak bòcón. Ale króm tegò nie òpùscył żódny òrãdzë do wëpicô, czej na niegò przëszła kòlej. Tak òni sobie tam pòdkôrbielë i wëmëszlelë, jaż bùdelka stojała próżnô. Tej zażądelë nową. Ale kanął sóm karczmôrz i rzekł: Panowie i mùzykańce, jitro reno wa mòta jic na òdpùst. Zdrzëta le, jak tam pòd scaną pôcerz mówią. Wasze wiesołoscë z jich nôbòżnoscą tak so zgôdzają, jak diôbéł ze swiãconą wòdą. Jesz bë naju ksądz probòszcz z kôzalnicë wëwòłôł. To znaczi, rzekł Trąba, że zdrój pòceszeniô wësechł i ze sëchima gardłoma spiewac nôleżi gòrzczi żale. Trąbò, të znôwù rągôsz ze swiãtëch rzeczi! zapiszczała Klarnéta płaczlëwą gãbą. Bòjã so karë bòsczi, żem cebie najął do kapelë. Żebës le ni miôł wiãkszégò grzéchù, òdrzekł Trąba, to bës szedł jak swiéca do nieba. Ale òni króm tegò ùsłëchelë mądrëch słów karczmôrza i so pòrajilë. A jô, com dojadej ni miôł w szãkòwni nic do szukaniô, òbrócył jem sã jesz rôz do króla jezora, chtëren w dżadowsczim òbleczenim w nórcëkù sedzôł. Trąba na niegò nie ùwôżôł. I dôł jem mù òczoma wiédzã, żebëm chcôł jemù co rzec. Tak òn żdôł, jaż ti drëdzë wińdą, wstôł, wzął mie pòd pôchã i wëprowadzył przez jinszé dwiérze. Jak ma bëła na ùlëcë, tej òn sã pitôł: Żelë môsz do mie jaczé słowò, to pùdã kawałk z tobą. Móm, rzekł jem. Tak òn szedł ze mną, a jô mù pòwiôdôł. Czernik dzysô na rënkù do mie mówił: Rzeczë królowi jezora, żebë lepi schòwôł swój òrzłowi nos i tak nie łiszcził slépioma, bò to nie słëchô dżadowi. Waspón przez chwilã szedł jak niemi òkòma mie, tej pòwiedzôł: Të żes gò napòtkôł, rzeczë mie, jaczé nieszczescé cebie pò tim naszło. Zdzëwòwało mie taczé pitanié waspana, chtëren na mòjã ùdbã béłbë lepi mëslôł ò swòjim bezpiekù. Alem w ti chwilë so przëbôcził no pùdło złé, za chtërno mie mało wiele nie zabiło. Jô widzã, rzekł waspón, że i cebie co napòtkało. Widzysz, co to za dzywny człowiek nen Czernik. Mëszlã czasã, że w nim jaczis złé sedzy. Pò sprawiedlëwòscë jô mù winien pòdzãkã, bò jesz dzysô nie rozmiejã, jaczim spòsobã òn taczi letczi wërok na mie wëszczekôł. Ale jak gò widzã, to jakbë złi dëch mie na òczë kanął. Mie, com sã le Pana Bòga na niebie i niczegò wiãcy nie bòjôł, straszno sã robi, czej gò widzã. Kòżdi rôz, czej jem gò widzôł, nieszczescé na mie żdało. Pò drëdżi stronie jezora mój szwadżer jesz za lepszich czasów robił testameńt. Czernik gò pisôł. Jô béł swiôdkã. W nazôdny drodze bez wszelczi przëczënë ùrwała sã deska w czôłnie, tak żem le z biédą sã retowôł. Jinszą razą na Glónkù. Ale pòwiém cë to mòże pózni. Dzysô rzekã cë le tëli. Tu w tëch kamiénicach w rënkù i w dalszich chatach na skraju miasta wiele lëdzy spi niespòkójno, chtërnym cãżi i chtërny chcą wëzbëc swój cãżôr pòd krziżã na Kalwarii. Czile set jich pewno. Drëdżich tëli zrzeszi sã z nama òb drogã, a na samëch Kalwariach bracô z przëmòrsczich parafij we wiãkszi jesz lëczbie nadińdą. Ale mëszlã, że żôden z nëch wszëtczich taczégò cãżôru nie wlecze jak jô. Mùcha Zôbòrsczi, zwóny królã jezora. A czej mëszlã w ti chwilë ò mòjim nieszczescu, tej widzã czôrné òczë, czôrną brodã i biôłé zãbë Czernika na òczë. Bóg cë zapłac za twòjã òstrzegã. Czernik sóm nie zdradzy, bò òn sóm, czë złi dëch na jegò służbie, jinszima jidą drogama. Scësnął mie rãkã, òbrócył sã i szedł.